So, for all intents and purposes, David was breaking protocol. Ndaviti nũnũlea kũatĩĩa protocol ya kĩũsumbĩ, which means that today, vena ũvuany'o ũngĩ Yeova nũkwenda kũtũnenga. Vena kĩtumi kĩngĩ kĩũtuma Yeova ethwa akanisye kĩveti kĩĩ. And when I think about it, na we kũseo kũsomanga syĩndũ na kwĩvũlany'a masimũnĩ na kũsoma syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o nĩkũtumaa ũvua metho nĩ syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Ithyonthe tũmbĩkĩte twĩna two main qualities. Mbaa andũ tũmbĩkĩte, of course, maandĩko ma Ngai masya tũmbĩkĩte twĩ mosenya na makwĩkata na maũkĩwa. Haleluya! Na kĩla ũmwe witũ nĩwũmbĩtwe kĩtutyanĩ kya Ngai, lakini mũmbĩlenĩ witũ nthĩnĩ wa interaction yitũ na thayũ na mĩtindĩle yitũ, andũ onthe nĩmavwaa ta makomele ngalĩ ĩmwe. You are either, ĩthukĩsye, liberal, na vandũ nena liberal sya politics kana liberal sya theology, aiye, psychology. You are either liberal, kana on the other hand, you might be conservative. Of course, ve andũ aingĩ me vaa katĩkatĩ, lakini ĩla kwekala ũndũ kwĩkalaa, nũndũ kĩtaĩ nĩkyũkaa, kĩtaĩ comes. Ambia mwenzako, kĩtaĩ comes. Yĩla kĩtaĩ kyakamu, mũndũ nĩweekaa ngalĩ ĩla yake more clearly na mavinda ala angĩ. So it can either be liberal kana conservative. Andũ conservative me laisi kuelewa, nũndũ na andũ ma mĩtalatala, nĩ andũ ma mĩvango, nĩ andũ ma organization. Wathi nyũmbanĩ ya mũndũ conservative, ũmanyaa kwĩ tene nĩ mũndũ conservative, nũndũ kĩla kĩndũ kĩ vala kwakyo, na onethwa nde ti mũthui, ĩndĩ nũtataa vala vake avaseũvye. Na nĩvethĩawa ve vaseo mũno, nũndũ nĩ mũndũ organized. Ĩndĩ wathi kwa mũndũ liberal, heya, everything, everywhere. Na nĩna aingĩ nendaa kwamona ũndũ wa mbee mandavasya, "Pastor, tũeke, twĩtĩkĩle ũndũ twĩilye." Na nĩwa nĩtĩkĩle, nĩtĩkĩle ũndũ mailyĩ, ngũa sya kana syĩ kĩko syĩ mesanĩ. Na masokisi onthe kũu kw'onthe, are we together? Na kwa ngĩmeo nakwa nilye o ta ũũ, o tenyu. Lĩu waĩtho mesanĩ. Na twĩ saa ilĩ sya kwakya. Yu maona vasa, yu nĩwo maũtutanga na kũvyangũlanga, tweke vasita. Icio kote liberal. And yet, ona tũilyĩ ũu, all of us are unique and special and wonderful mbee wa Ngai. Are we together? Kũu no nasye mũndũ mũka ũũ, mwĩĩtu wa mũsumbĩ ng'aa Saulo, no nĩmwĩte conservative, nũndũ eetwe ũsumbĩnĩ. Na ve mĩtalatala ũetwe ayĩatĩĩa kuma wĩtunĩ wao, wĩtunĩ wake. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ve ũndũ mwĩkalĩle wa mũsumbĩ waĩle kwĩthwa ailyĩ. Ona mĩtindĩle yake na andũ, ve ũndũ yaĩle kwĩthwa yĩilyĩ. Ĩndĩ nĩwene Ndaviti, kote ishamba. Ni jamaa huko, huko, huko. Ĩ, mũndũ waĩthasya malondu ũexpect ethwe ena culture myaũ? Yaani nĩ mũndũ wa kũkita. Nona ĩla Ndaviti watwĩkie mũsumbĩ, nĩndĩ wenye wakomana na kĩu kya ũthamba daily. Nũndũ yu nĩ mũsumbĩ. Ĩkũtai survivor. Ũtai hustler. Syĩndũ ii mũmũtavya myaũ ĩndĩ? Na wenda ũkũlya aitindania na andũ nũndũ ngoonĩ yake na ũmbĩlenĩ wake Ndaviti nĩ liberal. And why is this very important? Nũndũ nĩtũmĩe na mĩno mũno. Nĩ nũndũ wa this thing is real. Nĩ syĩndũ sya w'o. Pentecostalism, njika masters yakwa neeka understanding of healing in AIC presently, contemporary AIC church. Na nthĩnĩ wa ĩ study nĩsye kwĩthĩa ĩ Pentecostalism, Masakũ specifically, yambĩie AIC. Truth, yambĩie AIC. Pentecostalism yambĩie AIC. Ĩkanisa ya mbee yĩla nĩsĩ ya Pentecostal, yaĩthĩa ya Mũtũa yetawa Redeemed tene. Na yĩngĩ yĩna vaa ya Mũtitũnĩ yetawa Redeemed. Na yu ya Redeemed yaenda andũ, kwĩvika kũya 70s, 80, kũyaenda andũ. Kwaenda o andũ ala masoko, nũndũ nĩ sokonĩ, atumĩa Nzaluo, Aikũyũ, na ala angĩ, nũndũ maithaitha AIC, na maithaitha Katholiki, maithaitha makanisa ala angĩ, nũndũ onthe memanyĩsya na Kĩkamba. Makĩtaa o mantha vandũ mathi, metawa marginalized. Ĩndĩ, two things happen. Ũndũ wa mbee, mũndũ ũũ wĩtawa, etawa Bonnke, oka 1990. Na Bonnke kũtewetie ũvukyo mũnene. Nũndũ nake nĩwatatie kwenda kũmbany'a mavasta mbee. Na manena maũndũ me kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ later vekĩwa crusade va Masakũ, 1990 really changed everything. Na zaidi ya hayo, anake maitũ, these are our friends, kwangu, Mister Abednego, mambie ũthi college. Na me college makomana na CEO. Na ma CEO ma college, atavany'a ma tene, methaa alai. Nĩmũkwatya ĩndĩ na akĩtonga. Na ĩla akĩtonga mathi university na mathi college, wesa kwĩthĩa andũ aa kote moto, moto. Ĩndĩ nĩmenũka, methĩa ala atumĩa, ĩkalai mũnengwe kyaũ? Kyai. Na manengwa mwanya wa ũtavany'a, maitavany'a fire. Sema amen. Atumĩa mathikĩrĩrie amen ĩ kyaũ? Praise the Lord. Ĩndĩ kĩĩ kyaũ? Namo no mekalile. Makethĩawa na ivoyo sya wĩthoo, atumĩa o maisũva. Makethĩawa na kesha, atumĩa o maisũva. Makamũkaa kwakya morning, syĩndũ isu sya morning glory, sya fasting, syĩndũ isu sya Bible study, syambie ĩvinda yĩu aũme asu maendaa college. Akababu na angĩ. Na ĩndĩ ĩla mookie, wesa kwĩthĩa maitavany'a, mambĩa kolota iveti sya nzama siũthi kwawe, nasyo nĩsyaendaa. Na atumĩa ma nzama, mothi kwawe, namo nĩmekaa ata? Na amwe manyusaa, wesa kwĩthĩa mekũnĩwa paya mbee mathivaũnĩ, ũmbũlai, mwĩnamba ũtangĩĩwa. Wesa kwĩthĩa atumĩa kote kũlala kwa. Kote mekwananga kĩthĩo kitũ. Kwitũ kwambĩĩa ũthũka Mbukonĩ kwathũkie yĩla mũtĩ waĩ vau, ithembo sya tene. Nũndũ AIC Mbukonĩ yakĩtwe ũtee wa ithembo. Na yu kyalani kyavikĩa kũtũlw'a, ĩndĩ ila ithembo siko wapi? Iwesa kwĩthĩa atumĩa nĩmokĩa kũkita ithembo yĩva? Andũ ma mũika mokie kesha. Makesha kwakya saa 12 onthe matema mũtĩ. Atumĩa, yeah! What to do now? Ĩndĩ yu kuma ĩvinda yĩu, in fact, etha Mrs. Mbithi nĩwĩtĩkĩla. Ĩndĩ ĩvinda yĩu kwethwa na makundi ma mbathi ta ĩla ya mavasta. Ala mavasta mainaa akina Wambua. Mambie kwina ĩvinda yĩva? Yĩu. Mbukonĩ, thetawa Mbukonĩ Evangelistic Team. Na nĩmatataa kũtavany'a na maitwa crusade, tangĩĩwai. Oneka wĩ mũtumĩa wa nzama na makothesye vau atumĩanĩ. Oneka wĩ kĩveti kya nzama, tangĩĩwa. Ũkokaa kyumwa na wĩsama nzamanĩ, na Monday wathi kwa mũoi, shindwa, tangĩĩwa. Ĩndĩ nĩwene faya yũla yambĩlĩilye kĩĩ ti kyaũ, ti kitũ. Makwĩthaniwe. Walikwĩthanw'a. Nĩvo vaambĩĩe makanisa aa onthe mũkwĩw'a. Na ĩvindanĩ yĩu ngĩka masomo makwa, almost makanisa onthe ala nakunie mathematics, vakuvĩ 70% matongoiwe nĩ pastor umĩte, mũndũ umĩte AIC. Namo makuĩte andũ maitũ ma AIC. Na problem yũkie o vaa, anake aa nĩ liberal, atumĩa aa nĩ conservative, na matikwĩtĩkĩlana. Na kwethĩwa na mũanĩko. Na wĩmanyani woo, nũndũ maandĩko mangĩ masya mũndũ mũka ũsu ng'aa Saulo ndaasyaa. Vala vonthe ve na kũlea kwĩtĩkĩlana ve na kũkw'a. Because we all need one another. I need you, wĩna maũndũ wĩka nye ndeka. Wĩna kũndũ ũkwona nye ndona. That's why we need people to be different. A good example nĩ kwasya andũ conservative nĩmendete box. They think within the box. Nĩmendaa kwĩkĩa hierarchy, nĩmendaa kwĩkĩa structures, nĩmendaa kwĩkĩa organization, menda box. Ĩndĩ nĩwene liberal, they think outside the box. Mavinda onthe thinking out. Nũndũ namo mesaanĩw'a ĩ, yu kaĩ nĩtwevinga ĩ, vakaumĩla ũndũ mũseo twĩka ata ũkĩta ũtũvĩtũka. Na therefore matinda maikunĩkĩla nza, nĩvethĩwa ve ũndũ ũngĩ. Ũũ nĩmwamanyie, nĩvethĩwa ve na structure ĩngĩ. Kĩĩ nĩmwĩkaa, nĩvethĩwa ve nzĩa ĩngĩ. Ũũ nĩmwĩthĩawa, nĩvatonyeka vakethĩwa na ũndũ ũngĩ wĩkwa ũkaseũvya ũndũ tũkwĩka. Ĩndĩ nĩwene conservative, kĩĩ nĩkyo kitũ. Kũũ nĩ kwakwa. Nĩnayambĩĩa yĩ kanisa, mwaĩvangĩambĩĩa. Mũnakwatya? And because of that, evidence makanisa maanĩka. Na ĩmanya kana makanisa asu ma Pentecostal nĩ very liberal. Nũndũ ĩla mambĩlĩlya mamanthaa o mwako mũvũthũ, na kĩndũ kya mbee, ala mbee ya mbee mamanthaa sivika na keyboard. Ũndũ mone mawasya, na nĩ ma kũneena. Wĩmethĩa YouTube, na nĩ ai mũno. Wĩmethĩa Facebook, na nĩ ai mũno. Ĩndĩ nĩwene AIC. Twambaa o manthaiko. Yu wĩ atumĩa. Ĩndĩ nĩmũkwatya kĩndũ. Haleluya. Na wo ti lasima andũ maanĩke ũu katĩ, ti lasima. We can make the best of both worlds. Are we together? Ĩĩ. We can make, na we manya nĩtwathinie mũno ĩla corona yokie, no twamanyie vata wa YouTube. AIC. Ĩla corona yokie, no twamanyie vata wa live stream. Pena Facebook, AIC Mũkalala page. Kote mwandĩka nũndũ wa corona, na kuma corona yeka, ona yeasyokewa ingĩ. Ĩndĩ nĩwe natavany'a matindaa vo, namo maitavya andũ menũke na mathaithĩe mũsyĩ, mayae na nzika, nũndũ nthembo ndilea ũlika. Because they established themselves everywhere. They are open to new things and they take advantage of it. Ithe twĩ vaa twetele tũsyaĩĩsye. Yu nĩndĩ tũkwina kolasi. Yu nĩndĩ tũũsũnga, na omeko nĩmeyĩkya. So Ndaviti was very liberal. Na twona ũndũ wa mbee, andũ onthe liberal methĩawa me spontaneous. Sema spontaneous. Ma yaani makĩta ũsitũkĩa kĩndũ. Na yĩka. Maandĩko mũsoa wa mbee, kĩlungu kya 6, maandĩko ma Ngai masya, na Ndaviti oombany'a ĩngĩ andũ onthe anyuve ma Isilaeli 30,000, amombĩla isi oyu oyu, my friend, na ookĩla na aenda na andũ onthe ala maĩ nake kuma Mbaali-Yuta, makaete kuma kw'o ĩsandũkũ ya Ngai yĩla yĩyĩtanĩawa na syĩtwa ya Yeova. Ũndũ ũla ĩva nĩ nũũ? Ala mekalaa na yĩsandũkũ na Alivai, ndaamakũlya. Ala ma yĩsandũkũ na athembi, ndaamakũlya. Lakini we nĩwasitũkĩa ĩsandũkũ yĩĩ yũke Yelusaleme, nayo yooka. Na problem yũka vaa. Nũndũ wa kũlea kũkũlya ũkũũ kuma ala andũ conservative. Mĩao yasya, yĩkwe, na kũyĩkwa, na kũyĩkwa. Yĩla ĩsandũkũ yavikie vandũ, yaiwa kwĩka atĩ, ũla mũndũ ayĩkĩĩta Ngai oowaa mũndũ. Because andũ spontaneous and liberal, they, mavinda maingĩ, they don't think through what they want to do. Maithinkĩaa through. Mona aseo, ideas me nasyo, ĩndĩ kũ think through ĩ idea me na wonze, me na wonzu. Mavu a mũndũ ũsu wĩtawa Vetelo, mũmanyĩw'a wa Yesũ Klĩsto. Ĩla Yesũ Klĩsto waisye, andũ measya, "Ninyo Eliya." Ĩiye, ĩiye. Nenyw'e mwĩasya, "Ninyo." Ala angĩ maivindya, kĩla kĩmbelembele kya Vetelo kyasya, "Nue Klĩsto, mwana wa ũ? Wa Ngai." Na andũ matũmĩawa nĩ Ngai mũno, amea, "It has been revealed to you by the Holy Spirit." Na nũseo nũndũ andũ spontaneous, Yeova nũmavuanĩsya ũndũ kwĩkwe. Namo nĩ very receptive, mekaa na mĩtũkĩ. Problem nĩthwa mekaa mate na kũsũanĩa through. Nũndũ later, ĩla Yesũ Klĩsto waisye, "Kuma ũmũnthĩ, nũkakw'a ĩla ũkasyoka Yelusaleme." Maandĩko ma Ngai masya, ĩla maumie kĩĩmanĩ, atheie asya na maandĩko ma Ngai masya, na kuma mũthenya ũsu, Yesũ ambĩa ũmatavya kana Mwana wa Mũndũ ndendĩĩa ũkw'a. Ũla Vetelo na kĩla kĩmbelembele amũtwaa ũtee, amwĩa atĩĩ, "Ĩndĩ ndeto ii ũũneena syĩw'aa mwaũ, ĩndĩ kaũneena?" They are very receptive, but sometimes they don't think through. O na ũndũ ũngĩ, aimũkaĩa Yesũ Klĩsto aiva. Amanyĩw'a ala angĩ onthe nĩmasemba na nĩmathi. Ĩndĩ kĩla kĩmbelembele, etwaa vala amaitha ma Yesũ maĩ vala mamũkwete. Na evanga ekala vau nũkwĩyũlĩthya. Ĩndĩ wendwa na Yesũ? Ĩndĩ wendwa na Yesũ? Ĩndĩ wendwa na Yesũ? No, never. They don't think through. Praise the Lord. And that is where we can help them. Ĩndĩ nĩwe nĩ andũ conservative mekalĩlaa kĩndũ na kĩkũnĩwa mũvango. Na ĩmwe mono ũthi forever. Ona myaka 3 mendea ũkĩsũanĩa, ĩndĩ kyasũanĩwa kyo ĩkyathi. Kũtwendaa twĩ na balance, mũndũ nũmonia outside the box, ve maũndũ. Nĩkenda wĩse kwĩtha maineethemesya kũũ nthĩnĩ.